Xk'uuruch yéetel u cinco, por Alejandra Kim de Bolles. Yaan bin juntúul xk'uuruch táan u míistik u yotoche', ka tu kaxtaj jump'éel cinco. Ka túun jo'op'ol u tuklik ba'ax kun u mane', ka tu ya'alaj beya': Wa kin manik bak', ku xu'upul teen. Wa kin manik bu'ule' ku xu'upul teen. Wa kin manik ixi'ime', ku xu'upul teen. Más ma'alob kin manik polvo. Ka bin u man u polvo. Ka suunaji tu yotoche', ka tu láaj pak'aj tu yich, ka kulaj tu joolnaj. Ma' sáame' ku máan juntúul t'eel, ka tu ya'alaj beya': Ay, ki'ichpam, ki'ichpam xk'uuruch, ¿je' wa a ts'o'okol a beel yéetel tene'? Ku núukik chan xk'uuruch beya': Wa ma' jach k'a'am a wawate'. Ku núukik chan t'eel beya': Ma', ma' jach k'a'ami'. Ko'ox ilik, k'aaynen uti'al in wu'uyik. ¡Kikiriki!, ku t'aan le chan t'eelo'. Ka jáak' u yóol le chan xk'uurucho', ka tu ya'alaj beya': Ay ma', jach k'a'am a t'aan, je' a ja'asik in wóole'. Ja'alibe', ka bin chan t'eel. Ka túun máan juntúul chan tsíimine', ka tu ya'alaj beya': Ay, ki'ichpam xk'uuruch, ¿yaan wa a ts'o'okol a beel yéetel tene'? Wa ma' jach k'a'am a wawate'. K'aaynen uti'al in wu'uyej. ¡Nee! Ay, jach k'a'am a wawat, je' a ja'asik in wóol ti' áak'abe'. Ja'alibe' ka binij. Ka máan juntúul xibil wakax, ka tu ya'alaj beya': Ay, jach ki'ichpam xk'uuruch, ¿je' wa a ts'o'okol a beel yéetel tene'? Wa ma' jach k'a'am a wawate'. Awatnen uti'al in wu'uyej. ¡Buu! Ay, ma'atech, jach k'a'am a wawat, je' a ja'asik in wóol ti' áak'abe'. Ja'alibe' ka binij. Ka máan juntúul chan ch'o'. Ay, ki'ichpam xk'uuruch, ¿je' wa a ts'o'okol a beel yéetel tene'? Wa ma' jach k'a'am a wawate'. Ka tu ya'alaj chan ch'o' beya': ¡Iik! Jach ma'alob a wawat, je' in ts'o'okol in beel yéetel teche'. Ma'alob, ku ts'o'okol u beelo'ob, uláak' k'iine' u k'áat bin le chan xk'uuruch ti' juuch'e'. Ka tu ya'alaj ti' u yíicham beya': Chan ch'o', nin ka'aj juuch'. Jump'íit hora yaan a bin a wil le bu'ulo' in ts'áamaj k'áak'o'. Ba'ale' yaan a péeksik yéetel le nojoch cucharao', ma' ma'alob yéetel le chichano'. Ma'alob, ka bin le chan xk'uuruch ti' juuch'e'. Jump'íit hora, ka bin le chan ch'o' u péeks le bu'ulo', ba'ale' ts'o'ok u tu'ubul ti' u ch'i'ik le nojoch cucharao'. Ka tu péeksaj yéetel le chichan cucharao'. Bey ku beetike', ka bin ichil le bu'ulo'. Le ka suutnaji chan xk'uuruch mina'an u yíicham. Ts'o'ok u náakal u yóol u kaxtike', ka tu ya'alaj beya': Bey ma' kula'an in wíichamo', tene' in k'áat janal, ts'o'ok in wi'ijtal. Ka bin u jáale' u janalo', ka tu yilaj yaan bak' ichil, ka tu ya'alaj beya': Ay, óotsil chan ch'o', tu ts'áaj k'éek'en ichil le bu'ula'. In ka'aj in bis jump'íit ti' in vecina. Ka tu bisaj, ka suutnaji, ka kulaj janalo'. Le ku beetike', ka taali áalkabil le vecina: ¿Tu'ux yaan a wíicham? Ku núukik chan xk'uuruch: Ma' in wojel, ma' in wojel, mina'an waye'. Ka tu ya'alaj le vecina beya': Pues, ¿ma' a wojel jump'éel ba'ali', vecina? A wíicham le ka jaantiko'. Ay, ma' a wa'alik teen, ku t'aan le chan xk'uurucho'. Beyo' vecina, beyo' vecina, ¿ma' ta wilaj le chan k'ab ta ts'áaj ten ichil le bu'ulo'? Ka túun jo'op'ol u yok'ol le chan xk'uurucho' tumen mina'an u yíicham.